مطالبو مئے ہمیشہ وقتی مارا پنشی روش ہیں، سینے گوشاں اے نسیم میمن جیکو ہستیں مئے بورڈ آف لاڑکانہ چیئرمین ہیں، ہمیں گورا جنت ما اڑ دوشلیں، پاس دوشلیں، مئے جائز مطالبو، ہما مطالبو ہمیشہ مئے سینے گوشاں اے دو استاں مردم ہمیں سسپینڈ کدے، ہمیں گورا علاوہ سئے مردماں ہمے را بدلی کدے کراچی، جڈیں تو ہمیں گورا علاوہ اشی باز ناجائز مینوفیکچرنگ کھل، ہمیں چمانا کافی اشی ودی بلینڈر تو یہ کہ بابا بحریہ کالج نوشہرو محمود حسین گوشا اے بازیں سین گوشا کرپشن کھلوا، ہمیں علاوہ حیدرآباد پبلک اسکول سئے چار ادڑی را ہمیں را بھی ہراساں کدے استاد وانگے ہمیں بھی اسی خلاف منا ہلایاں، ہمیں جیکو استاں گوشی جیاں تو بابا ہلایاں، انکوائری ہلایاں۔ اے کرم پور کیڈٹ کالج ہم اسی باز ہم بجلی مدم باز کرپشن کا۔ نی مئے مطالبو ہمیشہ سندھ گورنمنٹ کو مئے گورا کہ کلارک، لیڈی کلارک تسلیم ہمیں پگار بندے، بے گناہ ہمیں پگار بند کری، مسٹرول ہم پریزنٹ بھی ہستے، ہمیں گورا علاوہ ہمیں کافی مرتبہ ہراساں بھی کھلے، ما گوشن بابا ہمیں مئے جائز مطالبو آں، سندھ گورنمنٹ ما التجا کنے، محترم بلاول بھٹو صاحب نوکا، ادی فریال نوکا، اے لاڑکانہ جیکو بھی مئے استاں ایم پی اے، ما گوشن بابا مئے جیکو بھی استاں جائز مطالبو ما آئیں گوشن توار کنے۔ سائیں، عرض ہمشے کہ مئے چیئرمین کستے کرپٹ مردمے، اے بورڈ کستے مئے امپلائی ئے، مئے ہمگا سمجھ ادارہ مئے مات ہیں۔ اشی ء ورتاؤ کستے مئے امپلائی آں ٹوٹل ظالمانہ ورتاؤ ہے۔ اے مئے چیار دوست جو یونین صدر، جنرل سیکرٹری، دو عہدیدار ما ڈسمس فرام سروس ء سسپینڈ کتگ۔ اشی مقصد ہمیں کہ ما اے ادارہ لوٹاں، ادارہ کستے ما نقصان پہنچانا کوشش کنگے۔ ما اے کوڑا اے بل، اے کوڑا اے ہوٹل بل ما اعتراض کرے۔ ہمائی مطابق اشی آ کارنامہ کنا مئے سسپینڈ کرتا۔ مئے فرسٹ مطالبہ ہمشی کہ مئے ہما آرڈر کینسل کت، مئے دوستاں بحال کت۔ اے اعلیٰ اختیاراں بلاول صاحب، فریال دومی مئے یہ نمائندہ ہستا، پی پی اے ما ہما مطالبہ ہیں۔ دومی بازیں ادارہ ہم ایشی کرپشن مئے گورا ثبوت ہے۔ ہر ادارہ ہم کہ رہنا، کہ ہما ادارہ ہم ایشی کرپشن کرنا، ہما نمودان اخبار، دومی نیوز اخبار ہے، ہمیں مگر کٹنگ کرتے ہیں۔ ایشی چکا انکوائری لائی تھی۔ یہ ادارہ مئے مات ہے، ما وتی مات ہے، بےعزتی کھلائنا، وتی ادارہ ہے، نقصان کرنا برداشت کرے۔